Hade asühde tsüngde müngüde. Polling C, Chessore Village, NDPP, S. Keoshu Yimkhiung. Thsasha NDPP party kukbale City S. Keoshu Yimkhiung 58 Assembly Constituency ching api 2023 General Election achukhi ching thsasha unit shi hade asühde tsüngde mung lah de. Iba nü ha ju advisor Mr. T. Shojim, isho abihin ka kawis iba nü ha ju Mr. K. Akang, NDPP General Secretary. Asüla nüsa. Asüla. Asüla. Chessore Place, Polling C. Shri Keoshu MLA thsungkheak counting ching hanbah ke chiwuk nümü la he. Sangpur kiulong, Sangpur Village.